Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya Julair 1 tarík, 2025. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya bái ainde fáit gorédde híin dekór, gom laadde híin, inziri maijjé fán gom lager. Allaye gom lagabók, Allahumma amin. Bekkúnore ekká tuwaijju diyabók, tuwaijju do beci goríyore. Talac nogoille dec nofaiba, decor foti ham uán zari raká foribó, barbar hoó za. Ar ekkán hotá deki, foila hoddin de aññí moijjílam en hoil, Nur Fattigilla mori giyói en hoór. Ya, híyan eriyar maincé ki cúru goijjé? Hode Abu Majed mori giyói en hoór. Allaye rahmot gorók, Allaye hayat lamba gorók. Baki óine no hoóinairi, ki hoó zar, ki fúna zar, manúcor dase eto duilla ken halot. Inor hoónor motolob ki óibo, mane ducmon uggúa. Ducmon hoóde in. Górot ziran uddúl ducmon eri. Górot hoóde, ziran hoóde, íba yó dhoilla mikká ducmon. Górot dake zin ziran táke, in yó dhoilla mikká ducmon. Toh, bein óile ódode cokól in dahá za, dahá gile yíanor mazé ezzon loi ezzon gom ói zagói za ódode. Yá 2, 4, 5 din baade abar fitina, "Assalamu alaikum", "Wa alaikum salam", in hoó za. Eilla ari. Gom ó hóraf ó, kom ó kom. Abki Thailand ot mazé bóle naingenza card, naingenza, ken ken card ókkol der, Rohingya ókkol hoçé asó. Thailand or main city r mazé in sorkare elan goijjé hísabe, onora kintu eçe zine fuainde 8, 10 kelas foijjé de asé, graduate goijjé de asé, híinollá naingenza card clear, 10 bosór táikke de hítarallá, ei naingenza card hondilla hondilla de asé, hoek kisimor guriyóre Thailand or mazé zara asé, hítarallá nelaiyé. Sorkare de asé giya diyé. Uggúa ke iñor maiyafuaye hoódde, añára bidecór mazé naingenza card fair, decóitta card fair, decót mazé kissú añárallá nái. Añára hoçé táikki en hoóra. Tóile añára háilla duk faidde no, Borma hoóde koum beye bekkúnoré duk der. Hare? Decóitta thiyaré duk der, no? Isab gorí saá foribó. Decóitta thiyaré duk der de eçé, zodi se democracy óito, decóitta thiyaye duk no faito, decóitta duk no faito, military ye duk faito de. E democracy no zettót military ye decóitta thiyaré duk der, yián. Toh, eçe bútore yó beha beha uzu uzu, duk duk gurur bútore cúk eri, eilla ekkán system eri. Toh, saá foribó iín. Toh, yar bade zaiyóre de asé Russia ttu plane wagera kini aner, decor bútore aró solaibolla, aró maribolla, bomu zomu timu hoódde, aró solaibo, aró maribo. Abke rehi baat, ekkán bútore beci rohicco hotá asé de yián fúno. O, añára de dec azator system loir. Ken? Mok duñron, mok fúrai felon ekkuare. Eggúa hól de ki mok duñrai don, ar eggúa hól de ki mok zin matá asé, hín mari felon. Ekkuare fúrai di felon. Duwa, duwa point. Iín? Toh en hoilé mok duñron edde fúrai felon, cis ibáre báfi saá foribó. Toh, zar tarár tót átiyar dóijje, tarár honó ar sóoli raibólla, tarár basai raibólla system ibá fúrai giyói yián kiyál goijjó. Kiyá bonduk dóijje de hísabe. Toh, hé hísabor uore taráre hondilla, 18 bosór, 15 bosór, morotfuaindór bahol kula háli, maiyafuain tái faribó suwal nái. Kiyá iín hazot góle. Maiyafuain dukko meénnotot tokolifor thaimor mazé maiyafuain hazot aiyé. Toh, ei hísabor uore morotfuaindór bahol táito di nofaribá. Íte 18 bosór furuk, 15 bosór furuk, 14 bosór furuk, 10 bosór furuk. Kiyá? 10 bosór fura de hítattú uddá ar 5 bosór baade íte tíyait fare. Hétolla 10 bosóror age asé de hítar uddá morotfuaindór bahol hoó de cis ibá táito dine háriba tuáñra. Yián kiyál goijjó. Morotfuaindór bahol hoó de ibá táito diyó híte laçi dóribo hámaka. Zará niki Mog ókkole añáráre goijjé. Añárar fuain ókkole yá 15 bosóijja táite, 11 bosóijja, 12 bosóijja táite, ziyólot giyói de 8-10 bosór, 20 bosór háçiyóre, 30 bosór baade aiyér de naine, ke ziyólottú aiyér, Allah háyat rakí diyé. Te híntu tuai tuai maa bafudda no siner, fara hondar no siner, eri diye aiyer kemor maze tura tura lopor, mundu busi don asé de tura tura lopor. Te tala añárar sistemor maze yo itarar hondilla, Allahumma salli ala Muhammad, añárattu o Kuran hadisore muúntu raka foribo. Ken? Kuran hadisore muúntu raka foribo, iyan thík apna jagar maze thík dóri iyan eri dina háriba, iyan main point, iyan eri dina háriba. Yar bade zaiyore hodún ki lama lami ore yo kissú cára uça gora fore. Zin niki oto 10 bosóijja hoido, mone hoile, dase beçiyain to sang sang to koi osubida nai. Furaibolla no taile gucci iba mori zaibo goi, gucci iba fura zaibo goi, balo oi zaibo goi. Accá ene, etalla 10 bosóijja oddó tuñí taito dine háriba. Iyan very important hotá. Kiya hodin duniyai em baser, em baser, om baser, iba tuáñr zagar maze duniyai ekku cór do, duniyaire rakó, in tuáñr apna zagar maze rakó, cisibar tuñí. Mog hoiye 10 bosóror uore finish. Tara añárare ziba goijje, iba ya tarare goró tuáñra. Kuran edde hadis muúntu raka foribo, zate Allah Rosulore muúntu raka foribo. Accá, yar bade zaiyore, iyanore borabor rakiyore ham iyan tuáñrattu salu gora. Kiya, 18 bosór no fura, en hoiyore zodi Jafani mas iba aijjo tita oibo, gura taite hái felaile, tuáñr fouror maze eri do en hoile, eddin híba iye kural mas boni bekkunore hái felaibo. Hotá buzi faijjó né? Etalla iyan point mozbut goriyore añárar ziba koumi rule asé. Hotá ene. Kiya añárattu diyan ciz beci mozbut ehón. Ekkán óilde urusul ham goron, ar ekkán óilde añárar amissát ziba asé, iba safe asé. Safe yani iba hefazotot asé. Íbar óile duñra no forer. Híba táike, dase hoto dóilla, íbar uore dabba ókkol aito de híin sólibolla, añáráttu dase ciyari guraiye sóluwai, ehón ciyale dóñk dile oluwaita fore, insane dóñk dile oluwa fore, dase sile dóñk dile oluwa fore, luwaiye luwatta fore. Iya íba sefot asé. Bangladecót ziyólok, zeçiya ziyólok, ziyól hána butotti, baáre kaman di fare, hotá hoi fare, bekkin gori fare. Íba eçe tóka na. Añárar ham mozbut sola foredde óile baki edún asé de none, íbar óile ar hoto thana sola goriba. Bout bosór goilla de none, 80 bosór fan. Íba eçe sef tók, háyat furaile héçe zaiboi de, osubida nai. Tuáñra apna zagar maze ham gori só na ya. Ya hoddúr ham gori fariba de yián ham dahó. Ham goró. Porontu, yani, arekkán cizore follow gora foredde ki, tuáñra hon saidot asó. Said ekkán laibo. Said hoódde, Borma hé tolota Cinar saidot, to Cinaiye kissú dase Mogottu faida goribolla, Moge zaga iyanore dóñk dedde, Kiyok Pru inore dóñk dedde, tolla Cina iye dase dóñk no de fan. Telor bam tam, telor faik taik inore no lare fan, Cinaiye Mogore atot goijje, Mogore bout kissú diye. Ehón Cinattú Mog algói giyói, kiyal gora foribo. Asé dure dure, dora no de, dure dure algói giyói. To algói giyói mottor ehón Cinaiye Amerikare dóri bóri. Amerikaye Bongalor sorkari levelor manúic zin asé, dhoóñr dhoóñr inore dóri bóri. No? Bongalor sorkari levelore dóri bóri, Bongale dase Mogore dóri bóri. To tini zonore Amerikaye dóri bóri. Saiya. To Cina algói giyói. To Cinaiye hoódde ki, toile te añár faik zaiboi. Añár Cók Puru simen keng zeyan asé, yián de zaiboi goi. Yián maze tel uçedde, ges uçedde, inte zaiboi. To Bormare héskai e dase Cinaiye atot loi, sasaman wan yián kub di, kub der. Yar bade Raciaye kub der. Yar bade pelin telin abbar muhaida óiye de, pelin telin rajar hoboror hotá. To kub der. Te hísabor uore tuáñra, añára to hono dec azad, hondilla azad de, dec azad, Mog gile goi dec azad ói giyói añárar gán. Mog gile goi dec azad ói giyói. Etalla añárattu Bormar saidot táki ore dec, eggúa demakor hotá ar ya. Demake hondilla hondilla lor híin boyan gori dire. Bormar saidot zodi táki, kiya añárar koumo Allahr rahmote beca beci dindar, beca beci dase ki nam ho, dase himmotola, beci uzai barai goróinna, don douloto furaiya, hé hísabor uore añárattu bekkúa dase kiyal gori, añárattu dase Bormár sáidot táki Mok duñra foribóu falla, yíanoré folu gora foribóu, cis yíanoré. Bormár sáidot táki Mok duñra foribóu. Ótoba ene, Bormár sáidot táki zodi, táki ore zodi Mok duñraile, to duñratte añárar ham añára goríyum bútore bútore. To Bormár sáidot, Bormáttu loi Mogoré maron. To Mog furai giyói né ki, ar bar Bormá yó de añáráre maribóu, añáráre marilé yó, añára Bormár sáidot táki ore zodi ham goríle, añáráre foila cúrot añára de yían ekkán córot di farir, añáráre age naiyan za kobul gorílo, decóitta kobul gorílo, añára tolla ham gorír ele. Yían ekkán añára córot di farir, yían ekkán óro ham. Tetolla decóitta kobul goríbolla ikká yó kissú añára pawar di farir. Añára héçe zodi pawar di dóile añárar uggúa ibá rosmi Rohingya lana kaiyappoi, Rohingya tairangsa lana kaiyappoi goi zaibo añárattu, añárar ibá. To ei hísafor uore añára Bormár loi de asé, sáit gom mazé gom táki, añárattu koum ibáre hótom gora foribóu. Koum ibáre hótom, koum ibáre hótom gora foribóu de, maiyafuain hótom gora no foribóu, yían kiyal gora foribóu, maiyafuain hóde beri muhabbot óiccé. Iín hótom gorí no faribá. Iín hótom gorí no faribá. Iín bura hoiccá, iín maiyafuain tók. Bos, biyaibólla morotfuain no tók, yían óilde hotá, morotfuain. Kiyá, iín ziíne niki añdhi háiye, híine, híinore tuñí gussa hábai no faribá. Ziíne bonduk dóijje, híinore gom kuwalai no faribá. Tar ze honó ottót mazé ítara finish, zetokkón no etokkón, tar tuáñrattu ítarar buzó folu gora, ze honó ottót kút marit fare. Yíanolla buli ore añárattu sáid ubar táki, sorkari levelot ham gora foribóu, añárar kissú sorkare de asé, añárar koumore kissú héstan, endilla defán. Ar añárattu ítarar loi ham gora foredde, ítarare théli ore, ítarar bol loi, ítarare théli loi zaga forer. Ítarare marat, marat, marat théli zodi ikká loi zaigói fari, fore añára ítarar loi ore de asé, gom kuwalai ore fúñti táile táilam, nizor boitta nize alok ói gile, alok ói gilam, ibá uggúa alok roiyé. Lekin uggúar duwa de asé, duwa de asé ducmon toiyar gorí no farim. Uggúa, ducmon uggúa. Ubar loi gom kuwala, órir loi gom kuwala foribóu, noóile beçar loi gom kuwala foribóu. Dui doilla. Noóile órir loi, noóile beçar loi. Kiyá? Dunú zonor loi gom kuwalai tákile tuáñr gam mara zaibóu. Ene, te yíanore sistemore buzíyore age baraile gom óibou murubbi ókkol. Sistemore buzí age baraile gom óibou. Eri diya nái, eri diya nái. Yían kiyal goijjó. Baki duniyar hóbor de bout. Allaye rahmot gorouk. Irane hódde Amerikaye no maribóu de yíanor uore abbar ki biccác, endilla ekkán hotá hoór. Toi mukór hotá loi ki óibou? Abbar aiyóre no maribóu de yíanor ki biccác, mukór hotá loi ki óibou, endilla ekkán hotá soler. 20 zon no hozon de asé, fittinou maijjé Israile, Filistini ókkolore. Endilla eriya Lebanonot marer. To, iín hodún duniyabi, ítarar ginottu aró zargán te basai rakón báiye. Hontí hol gorí, hontí bol gorí, hontí plan gorí ore zodi nizor gán nize basai faridde óile, edún añárattu bonduk dóriya uçó, oin hái añára agi, hoda uçó ne, folanar hoda, ode hosulloti bade kessú node, nodile node, goi añáttu baire haça foredde 3 mac. Ken ho, tui hái faille faro, no faille no faro, añáttu dec azad gora foredde. Dec azad gorí dibo, itarar sáidot, baade zaiyóre añárar sáidot óile óilo, no óile foror hotá. Lekin koum uba fura fela foribó, tuáñrattú cánti táito mone hoó de óile. 10 bosór zoddo, eto hóñc no, 10 bosór za, buddí óiye de ítar uddá fura furi. Allaye rahmot gorouk, Allaye tuáñrare hefazotor mazé rakouk. Tuáñra ki duk goró, iín añára hoi fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.